ابا دعا لا سنے دا کوہلو اوڈرا ولیا گوار۔ طاہر میرے بڑے مچیالیں۔ اللہ رحم، اللہ رحم، اللہ رحم، تئی بچے ہیں۔ بچتی میں یکے ہیں۔ مڑی اللہ رحم کتی جوائیں چورے، ہاں۔ بیاری، بیاری، اے دا بیاری، باگڑ بیاری، میں علاج کرانی، منی منگوات کرنا۔ آ اسپیشل گاڑی ہے بیاری، پنج سہی ذرا خیر ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے، ہاں، ٹھیک، ٹھیک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، واہ۔ حکیم صاحب بڑے؟ الحمدللہ، خیر و کرم، تو بڑے بہر میرے۔ اے دا مجھے دیکھتا ہے۔ یار، ایک یار کسی بھی لال منا مرشی ٹائم نہیں۔ میں سنگت دے کے سے یا فون سے چورے بال ترا ڈبل پیس دو، ما دے کوئی گاڑی تک اسپیشل من ہزار کر دے تو گنجائش نہیں، بچا مزہ گزری مرتے تو کوئی کار نہیں۔ بڑا صحیح نا، ہاں، ہاں۔ ہاں، مریا چورو تاریخ تو منا سلام ایک میں دل نہ رکھتا۔ کدی میرا نہیں۔ ہچ منا ٹائم نہیں، مامی سے درا کنا پڑ گئی۔ دوا دے برکت ابا حکیم صاحب چی تازہ۔ ہاں، قیمتی دوا سر۔ ہاں۔ پر ایشن دو روک دے، ہمیں کے بیانا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بیان بھائی اچھت کے۔ میرا در باس ہیں۔ بڑے باہر میرے۔ ہاں، خیر، اتکڑا، اتکڑا۔ ہو جے پیدا گئے۔ مارا ملتان آزا۔ اچھا، اے فون تک سگا؟ جی۔ اچھا، جمع جو رہی سے؟ تو کلینک آ است تو بند بڑا است، ترے دا گالی کنو۔ آؤ، یس۔ دے مان کو۔ رو جا۔ است مردمے۔ سر تکین دے چورو ہچی نہ ٹائی۔ نہ، میرے کارٹون یاد کنا، دد چور مار توڑ سے نہیں لال۔ سوچا ابا، بڑا کسی بیماری چے مسئلہ ہے؟ بڑ نبی گئے، ہونا نظیر گئے، جانا، گوش دا، گوازا۔ ہونا چون کھنے؟ اللہ اسی دکان میں مڑا ساتھی آئے، میرا وقت کارا کھائے۔ شیانی، ہاں، شاباش طرف جی، واہ، واہ، بچے تھے ہی؟ جی۔ اللہ رحمہ کنا، اللہ رحمہ کنا۔ میرا ہاتھ یا ڈوبرا۔ مت چولا کھڑو کا؟ چولا بلی، چولا بلی، بس نہیں، بلی، بلی حکیم صاحب، بلی، بلی بابا، آ تگا ڈوبر ظاہر نہیں، آ تو جگر پھپڑ گندگا دیگا تھی۔ کہ وردی شاٹا میں دے گئے نا مماچو۔ کمے نے چکیاں کا۔ میں دوا نہیں اثر ہوتا اس نے۔ یا ہو، تی دوا وجہ بھڑکتی، باز ہندا چرنے تا، کراچی آئیں گو، گو، سلطان اے، نبی گئے چھوڑے، جی۔ بازے خرچ کتے؟ ہاں، تو گوش کہ مارا چلی پنجاہ ہزار خرچ آت کم اسپتالا۔ اے تو درخت بھی دادر کاری۔ یا انشاءاللہ وقت تو پورے تی مردی مت شاں۔ اللہ رحم، اللہ رحم، اسی بڑی ملک کلنا۔ اچھا ممائی، اے پاکستان میں مصر جاڑتے؟ ممائی ہندا پیدا بھی تھی ہستی تا۔ اللہ شکر۔ شاباش، شاباش، میرے کے بچہ کٹ گئے۔ شین بڑا چی دوا دی۔ صحیح علاج ہے کہ ہمارا صحیح اثر وارتا، اللہ ہی اثر ہوئے۔ صحیح علاج ہے تو کرگا بڑدا کہ میرے گات کمایا بعد اسی علاج نہ کھاں۔ باقی نی ایشی نہ ہونے چڑی سی رگے مگے میں تو سمجھا نہیں آگا۔ اچو مار سی ہونے، مالک ہونے بھی یار، مردمی بھی اچو مار سی تو مسی نیا۔ ایسا آخر پکی مکی ہے، ایسا چی علاج ہے؟ ابا پکی ورگی ہے، دفاع اسی گران دم کرے سا یا زیریاں پر ہمیں پکی ہے، ایسی مگز باڑ گڑ بترا کھا۔ چوکا تے شیڈ سے شکرانی شیا یا دوائی دیں یا پکی دیں، میں کرنے دے یا بس تو آتکا شے بٹا۔ ابا ایشی مت شاہ سری تے تپاسی حق دارے۔ چے پتا مرتا چکنی امر چے بس۔ ابا ایشی میں کے شور شکران مر با۔ دکان دل نبی۔ نہ، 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 اے دکان کو دل نہ کسی سے دکان دا سکا۔ ہاں۔ صحیح چے کسی ڈکے۔ شینا ڈکے کسی دانا چیے۔ ممو ایشی اگر میں ربنا برے نہیں درا نہ دینے مخول دا، اے تو کوئی ایسے، ایسے یار جندا دی درا نہیں، باقی آتنی دوا تے اسی اثر چین خان میں دا زبا۔ کوشش اسی ہے میرے کے۔ ذرہ تو تکا مخا انشاءاللہ۔ بابا ذرہ تو بڑا گرگا دلج بھی لاش میں یا بعد رخ ساتھ کنا۔ اے تک سو میرے کا آٹھ تمت ریال دیا۔ جی۔ ساہی دل وزیر گند اللہ عالم، علیم حکیم مشین فٹ کسا میں سمجھائی تھنے آ گئے۔ تنہ چورے گا بڑے جزو ہے۔ ہاں۔ ورگا چرگا خام خو چکیا۔ سائیں اس علاج آخری وٹرا مت شامل سی سی خبر ہے پیشہ کو ڈیر کا ایمرجنسی ہے، شویا سو بھی ہے، روش ہے، مزہ ہنڈا من نہیں دیا ہے۔ اللہ رحمہ کرا، تی بیٹھو کا مخا چوروا دا۔ چوروا دا بس ما چوک اللہ موت اچھی مخنا برا تھی، بس دعا کالا اچھی مخنا تھی۔ ما اسی واسطہ دعا دن لوٹا ما کڑو بھی مہربانی کرتا ہی زرد منا کارا نہیں۔ نی ما آخری خو برانی تا چیڑا سا۔ ہر ہندے بری مت شا آخر تا ڈائریکٹ بری اچو دا تکلیف آندے گئی بری با کھڑو کن کھڑو کن یا۔ سمجھا نہیں بھائی اندر میری مائی حکیمی ختم بھی ہیں۔ نشار تک حکیمی پیڑس چینے مار دے پر ایر کے چکانی واسطہ مار حکیمی دن دے ما مار کے نہ بیار دن اللہ من۔ ہاں تک دو مین دے برگی شا اولو فون اندرا گوشتے کہ شاید علاج نستی۔ شرحال دے گیا، کراچی بوڑ یا ملتان بوڑ۔ ہاں، جو نے برابر کس نے نہ بور نہیں۔ ابا گاڑی ہے وہ گھر چھوڑا۔ نہیں بابا، باہر کے مردوں نے حکیمی مارتا، میں جو بڑ۔